أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب، يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرءوف رحيم. Yuhúd ar Nasára ókkolór hotábattára Allataalaye becá-becí boyan goijjé. Ítara ziín néki hót dormír mazé mubtala accíl, nafrot ar bukzó loiyóre Allahu Rabbul Izzotor hókum ar rosúl ókkolór ettebare ítara cúçiyoré nizor mon manir uore dhothi accíl. Iínor boyan ókkol Allataalaye diyé. Tarár naformanir zoriya tarár kolbor mazé zeto dhoilla biyaram ókkol foida óiye, iínor Allataalaye kúli-kúli boyan donor baade zaiyóre, ítara ziyán néki arekkeda Allahu Rabbul Izzote mani ki hoó, kebelaré bodoli diyé dé Allar nobir hóahecór uore, E iánor mazé yó ítara ki gorér, eteraz ókkol gorér dé. E iínor mutaallek Allataalaye boyan der. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب، يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Ankorib maincór bútottún bewokuf ókkolé hoibóu, hítara ze kebelar uore accíl, é kebela iánottún ítararé hóñcise hóthaiyé dé. É nobi, tóile tuñí hoóido, fuk-fosim Allar, yaáni Allar kobzar mazé. Íbaye zaré saá, taré uzu rastar torof hédayot de dé. Yaáni Yuhúd, Nasára, munafek ókkolé, ziín néki bewokuf, ítara hoódde, Musolman ókkol Baitul Mukaddasor torof kebela rakíyoré namás adai gorítou, ebadot gorítou. Entún zettót mazé Allahu Rabbul Izzote Hánaye Kabar torof kebela bodoli diyé, toi e bewokuf ókkolé eteraz gorédde, ítararé hóñcise mojbur goijjé diya, Baitul Mukaddasor torofottún Héramor torof kella namás fora cúru gorí felaiyé. Kebela ziyánor uore ítara accíl, yián bodoliyoré arek kebelar torof kella ítara firi giyé goi. Tóile Allataalaye nobiré cíñai dedde, e nobi, tuñí hoóido, tararé jowab do, Mogorib ók, Mocrik ók, iín beggún Allar kobzar mazé, ar Allaye zaré saá taré sóhi hédayot de dé. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرءوف رحيم. Ar aññí tuáñráre éndilla dormiyani ummot banaiyí, yáni adel ummot banaiyí, táke tuáñra maincóre guwá bono ar Rosúl tuáñráre guwá bone. Ar ze kebelaré tuñí aiccíla, é kebela yían aññí banaiyí dé, yáni mukorror goijjí dé, siríf e hotágan zanibálla, honnúa Rosúlor ettebá goré ar honnúa nizor formurir bok diyóre fíri zagói. Ar yakinan yían dhoóñr accíl, mogor uitarár uore zetaráre Allataalaye hédayot diyé, yáni Rosúlor ettebá ziyán néki asé yían bicí muckil gorón nán, mogor uá maincóttun bicí aásán ze maincóre Allataalaye hédayot diyé. Ítarallá Rosúlor ettebá nán bicí aásán, hédayot wala maincólla. Ar Allataala tuáñrár imanoré zaya nogoríbou. Yakinan Allah maincór sáte rehemdil ar bicí meherbani goróiya. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها، فول وجهك شطر المسجد الحرام، وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. Aññí tuáñr céheraré bar-bar asmanor torof fíredde dekír. Tóile aññí tuáñre eén ekkeda kebelar torof mail goríyum, ziyánoré tuñí razi ó. Tóile tuáñr céheraré Masjide Háramor torof mail goríba, yáni motowajju goríba. Ar tuáñra zeré óiba ó, tuáñra nizor nizor céhera ókkolóre Masjide Háramor torof goríba. Ar ahali kitab ókkolé bilkúl zane yían tarár Robor torfóttun borhók de é hotá ennán. Ar Allataala ítarar amalottún gafel noó. Yáni e dui ayator mazé Allataalaye boyan goijjé de aññí tuáñráre eén ummot banaiyí, zibá néki dormiyani ummot. Yáni Rosúl tuáñrálla gobá óile tuáñra maincór gobá. Tóile añára dormiyanor mazé foijjí ki noforí? E hotálla Allaye ki hoiyé, جعلناكم أمة وسطا. Tuáñráre dormiyani ummot banaiyí. Rosúl ar maincór dormiyanor mazé kára. Yáni maincólla bóliyoré tuáñra gobá, tuáñraré Rosúl gobá. Háir. Yárbaade zaiyóre uá kebela ziyánoré tuñí aiccíla, yíano aññí mukorror goijjí de siríf e hotá zanibálla honnúa tuáñr tabe, honnúa tuáñr munkir. Ar tuáñr tabe bana yían bicí muckil, mogor hédayot ola maincólla honó muckil noó. Yárbaade sóhaba ókkolóttun toroddut óiye de ki hoó, yar age añára ze kebelar torof namás foijjí, iíntun tóile zaya óigiyoi fán la ebadot. Tóile yíanolla bóli Allataalaye tasli der ki hoiyóre, وما كان الله ليضيع إيمانكم. Allataalaye tuáñrár imanoré zaya nogoré, zaya nogoríbou. Allah bicí cófakot wala ar bicí rehém wala. Yárbaade aró Allaye ki hoór, é Rosúl, tuñí bar-bar asmanor torof dekódde, yíano aññí dekír. Tóile tuñí ziyán loi razi ó, yían tuáñlla bóliyoré kebela banai diyí. Tuñí zeré óiba ó, Masjide Háramor torof namás adai goríba óiyoré, ar tuáñra zeré óiba ó, tuáñrár céheraré yó Masjide Háramor torof goríba. Ahali kitab ókkolé yó zane de ki, e hókum faisala iín borhók ítarar Robor torfóttun, ar Allataala gafel noó ítarar amalottun. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. Ar zodi, é Nobi, tuñí ahli kitaboré tamam nicáni ókkol, yáni dolil ókkol diléyo, ítara tuáñr kebelar peruwi nogoríbou. Ar tuñí yó tabe goróiya noó ítarar kebelar. Ar ítara yó afosót mazé ekzone arekzonor kebelar tabe goróiya noó. Ar zodi cé tuñí ítarar mancáir etteba goródde óile, tuáñr hásé elóm aái zonor baade, becók tuñí yó zalem ókkolor bútottun óiba. Yáni, é Nobi, tuñí zodi cé ítararé tamam dolil ókkol pec goródde óile yó, tará tuáñr kebelar etteba nogoríbou, tuñí ítarar kebelar etteba nogoríba. Hálake ítara Yuhúd edde Nasára afosót mazé dó, Yuhúdiye Nasárar kebelar etteba nogoré, endilla Nasáraye Yuhúdor kebelar etteba nogoré. Ar tuñí yó zodi cé tarár morzi mutabek solto soódde óile, etteba goródde óile, tuáñr hásé elóm aái zonor baade, yáni wohí nubuwot aiyónor baade, tóile éttar mazé tuñí yó toó ítarar dhíkka zalemor bútottun óiba. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. Zetararé aññí kitab diyí, ítara é kitaboré eén sina siné zeén néki ítara nizor fuain suáindoré siné. Ar yakinan ítarar bútottun eén eggúa jamaát, firka, zibáye hókkoré cupa zani fúniyoré. صدق الله العظيم. Allah taala hásá hotá hoiyé. Amin.